Mana mi ini? Nabilang di sini bede kemarin janjina. Dulu deh. Mana ini? Hey! Dia bilang di sini kemarin mau ketemu. Ndak ada. Ini, Dek. Maya, Maya. Ya. Kenapa ndak naangka ini? Nasibukan lalo. Ada SMS-na. Apa nabilang ini? Maaf, Enal, putus maki, karena ada mi cowok najodohkan ka orang tuaku. Mohon jang maki ganggu ka lagi. Oh no! Lembut tong esa nyawamu, lembut tong esa hatimu. Baru ka kemarin jadian, naputuskan ma ini hari. Astaga. Kodong. Kenapa mi ini? Iye, iye, tajena balle, tajena. Iye, iye. Kana ko lang eh. Iye, iye. Hey! Sorry, sorry, sorry. Sorry. Buru-buru ka. Astaga, HP-ku. Mati mi ja. Tawa lagi, Ru. Astaga. Rusak HP-ku. Belum pi lagi lepas cicilanna ini. Hei! Wah. Kak, kapan ki itu kita lamar ka? Lama na mi natunggu ki mamaku. Jangki dulu, Dek. Besar pi sapiku, baru kujual nenekku. Eh, sapina nenekku. Baru kita lamar ka? Tidak. Apa ji pale? Beli ka lagi sapi. Astaga, begitu memang ki kita. Sabar maki, Dek. Ka ada ji itu nanti waktuna. Dari dulu ma sabar-sabar. Begitu terus ji ki kita. Sialku ini hari. Diputuskan tomma, jatuh tommi HP-ku. Belum tompi lagi lepas cicilanna. Ternyata di CD. Ai, ndak cocok ini kalau saya ji sial ini hari. Harus ka kasih sial tongi itu sana. Oh, come on. Halo, teman. Ada tong ko di sini? Siapa ki? Wah, ndak nakenal ka ini. Iya, ndak kukenal betul ki. Eh, pacar baru. Kenal ki dulu. Kenal. Oh, iya. Ya, perasaan bukan ini kemarin, teman, e? Apa maksudnya ini? Wah, bukan kemarin ini. Pantas kemarin ku-chat ki, mau ketemu, na tidak ada ki. Iya, begitu memang laki-laki deh. Astaga. Putus kami. Putus maki deh. Dek, tunggu dulu, Dek. Apa maksudnya ini? Jangan ki ganggu-ganggu pekerjaan ni. Duh. Siapa ki, bro? Apa maksudta kasih begitu ka? Putus ma sama pacarku gara-gara kita. Sabar ki, cika. Sama ji, putus ja juga saya tadi. Ndak boleh begitu, e. Pulang ka dulu, nah. Oke, terima kasih telah mengklik dan menonton video kami. Dan jangan lupa di-like, share, komen, dan paling penting di-subscribe.